སྐུ་གཟུགས་བཟང་པོ། བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། ཨ་ནི་ཞུ་ལེ་ལགས། ཨའི་ཏེན་རྫ་དཔལ་སྤྲུལ་རིན་པོ་ཆེ་གིས་ཧང་གསུངས་མ་ལགས། དང་ནི་ལགས། ཁྱི་ལ་ཁ་ཟས་སྦྱིན་པས་ཀྱང་། དྲུང་དུ་བཅར་ནས་གཉེན་དུ་འཛིན། མི་ལ་ཚེ་གང་ཕན་བཏགས་ཀྱང་། ནམ་ཞིག་སྐྱེས་ན་དགྲ་རུ་ལྟ། ཨ་ནི་གསུངས་མ་ལགས། ཨུ་ཐུ་ག་དེན་ད་ཤོ་ཧང་གསུངས་མ་ལགས། དང་ནི་ལགས། ཨའི་ཏེན་པ་གིས་བྱམས་དང་སྙིང་རྗེ་བི་ནི་སེམས་ཅན་པ་ག་ཆ་རོགས་ཨ་བ་དང་། ཨའི་ཏེན་པ་གིས་བྱམས་དང་སྙིང་རྗེ་བི་ནི་སོང་པ་ག་ཆ་རོགས་ཨ་བ་ག། ཨན་གན་གི་བུ་མོང་པ་ཚུ་འབྲས་བུ་མྱོང་དང་ཤོ་ཁྱད་པར་ཅ་ན། ཨ་ནི་གསུངས་མ་ལགས་མེ་ལགས། ཧང་ཏེ་གསུངས་མ་ལགས། དང་ནི་ལགས། ཁྱི་ལ་ཁ་ཟས་སྦྱིན་པས་ཀྱང་། དྲུང་དུ་བཅར་ནས་གཉེན་དུ་འཛིན། ཨ་ནི་གསུངས་མ་ལགས། ཨའི་ཏེན་ཁུ་ཐུར་ག་ལྟོ་ཐུར་བི་ནི་ལགས་གྱོ་ལགས། ཁུ་ཐུར་ག་རང་གི་བྱམས་དང་སྙིང་རྗེ་སྐྱེ་ནི་ཁུ་ཐུར་ག་ལྟོ་ཐུར་བི་ནི་ལགས། ཨོ་ན་ཁུ་གིས་རང་ཨོ་ག་དི་ནི་བུ་གུབ་ག་ཨུ་ནི་རོག་གི་སྤུན་ཆ་པུས་ཀེན་འདུ་ཤེས་སྐྱེ་ནི། སྤུན་ཆ་པུས་ཀེན་འདུ་ཤེས་སྐྱེ་ནི་ཨུ་ཐུ་ལྟ་བུ། ཨ་ནི་ཁུ་གིས་ཨུ་ཐུ་ལྟ་བུ་སྤུན་ཆ་ལྟ་བུ་བརྩིན་ག་ལེ། ཨ་ནི་གྱོ་ལགས། ཨོམ་སོང་པ་ག་ཏེ་རང་གི་ལེགས་པོ་ཨ་ནི་ལགས་གྱོ་ལགས། མི་ལ་ཚེ་གང་ཕན་བཏགས་ཀྱང་། ནམ་ཞིག་སྐྱེས་ནས་དགྲ་རུ་ལྟ། ཨ་ནི་ཨའི་ཏེན་སོང་པ་ག་མི་ཚེ་གང་ག་རང་གི་ཀམ་པེ་ཤཱན་ལོབ་བི་ནི་རོག་ག་ནི་ལུས་ངག་ཡིད་གསུམ་གྱི་སྒོ་ནས་ཕྱག་ཞུ་ནི། རྒྱུ་ནོར་གྱི་སྒོ་ནས་སྦྱིན་བདག་ཨ་ནི་བུ། དུས་ནམ་གྱི་ཚེ་ཨུ་ཐུ་ལྟ་བུ་རང་གི་ན་ད་ལེགས་པོ་ཨན་གན་སོང་གི་དུས་ནམ་གྱི་ཚེ་རོག་གི་རང་ཁེ་བུ་དགྲ་པུས་ཀེན་ཨ་ནི་བརྩི་ནི། དགྲ་པུས་ཀེན་ཨ་ནི་གོ་ནི། དགྲ་པུས་ཀེན་འདུ་ཤེས་སྐྱེ་ནི་ཨུ་ཐུ་ལྟ་བུ་ཨན་ག་ལེ་ན། ཨ་ནི་འོ་ནི་གསུངས་མ་གྱོ་ལགས། ཨ་ནི་ཞུ་ལེ། གྱོ་ལགས་མང་གྱོ་ལགས། ཨུ་ཐུ་དེན་ན་ཁེ་བུ། ཁྱི་ནོར་ངམ་ཅིག་ག་དུས་ཚེ་ག་རང་གི་ན་ད་ཧབ་ཐུར་ལེགས་པོ་ཨ་ནི་ཆ་ཧབ་ཐུར་ལེགས་པོ་ཞུ་ནི་བུ། དུས་ནམ་གྱི་ཚེ་ཨོ་ན་སོང་གི་རང་གི་ལས་ཟེ་མུ་ཐུར་ནོར་འཁྲུལ་ཨ་ནི་ལགས། རང་ཁེ་བུ་གུ་མ་ཡོ་སོང་ད་བུ་ཅོད་ག་ལེ། ཨ་ནི་ཞུ་ལེ་ལགས། རང་ཁེ་བུ་དགྲ་པུས་ཀེན་ཨ་ནི་གོད་ག་ལེ། ཨ་ནི་ཞུ་ལེ་ལགས། རང་དགྲ་པུས་ཀེན་བརྩིན་ག་ལེ། ཨ་ནི་ཞུ་ལེ་ལགས། རང་གི་མི་ཚེ་ཐུར་རོག་ག་ཆ་ལེགས་པོ་ཞུ་ནི། རོག་ག་གུས་ཞབས་ལེགས་པོ་ཨ་ནི། རང་གི་ལུས་ངག་ཡིད་གསུམ་གྱི་གུས་ཞབས་ཨ་ནི་ཆ་ཐུར་ལེགས་པོ་ཞུ་ནི་བུ། དུས་ནམ་གྱི་ཚེ་རང་གི་ལས་ཟེ་མུ་ཐུར་ནོར་ནི་ན། ཨོ་ན་སོང་གི་རང་དགྲ་པུས་ཀེན་ཨ་ནི་གོད་གན་ཅ། ཨ་ནི་ཞུ་ལེ་ལགས། འོ་ནི་གྱོ་ལགས་མང་གྱོ་ལགས། ཨའི་ཏེན་རྫ་དཔལ་སྤྲུལ་རིན་པོ་ཆེ་གསུངས་གན་གྱོ་ལགས་མེ་ཏན་ཏན་ལགས། གསུངས་དོ་ལགས་མེ་རྫ་དཔལ་སྤྲུལ་རིན་པོ་ཆེ་ཧང་ཏེ་གསུངས་དོ་ལགས། ཁྱི་ལ་ཁ་ཟས་སྦྱིན་པས་ཀྱང་། དྲུང་དུ་བཅར་ནས་གཉེན་དུ་འཛིན། མི་ལ་ཚེ་གང་ཕན་བཏགས་ཀྱང་། ནམ་ཞིག་སྐྱེས་ན་དགྲ་རུ་ལྟ། ཨ་ནི་གསུངས་མ་ལགས་མེ། ཁྱི་ནོར་ངམ་ཅིག་ག་དུས་ཚེ་ག་རང་གི་ན་ད་ཧབ་ཐུར་ཐུར་ཨ་ལེ་རེ་ནི་ཨན་གོ་ནི་བུ། ན་ལོ་ཀ་སོང་གི་ལགས། ཝན་ཌེ་དུས་ནམ་གྱི་ཚེ་ན་རང་ཁེ་བུ་གུ་མེ་ནི་བུ་གུ་མ་ཡོ་དོ་ཅོད་པེ་ལགས། ནམ་གྱི་ཚེ་རང་གི་ན་ད་ཨུབ་ཐུར་ཕན་ཐོགས་ནི་སྤུན་ཆ་ལྟ་བུ་འདུ་ཤེས་སྐྱེ་ནི་ན་ད་ཨ་ནི་བུ། དུས་ནམ་གྱི་ཚེ་རོག་གི་དགྲ་པུས་ཀེན་གོད་ག་ལེ་ལགས། དགྲ་པུས་ཀེན་ཨ་ནི་འདུ་ཤེས་སྐྱེ་ག་ལེ་ལགས། སེམས་ཅན་པ་ཁེ་བུ་ཀམ་པེ་ཤཱན་བྱམས་དང་སྙིང་རྗེ་ཐུར་བི་ནི་ལེགས་པོ་ད་ཨན་གོ་ཅོ། འོ་ནུ་སེམས་ཅན་གྱི་རང་ཁེ་བུ་རོག་ག་སྤུན་ཆ་གི་ལག་པ་འདུ་ཤེས་དང་རོག་ག་སྤུན་ཆ་གི་ལག་པ་བརྩེ་གདུང་ཆི་ལུ་ག་ལེ་ན། ཨ་ནི་ཞུ་ལེ་ལ། སེམས་ཅན་པ་གི་ལ། གྱོ་ལ་མང་གྱོ་ལ། ཨའི་ཏེན་པ་ག་སེམས་ཅན་ནང་གི་ཁེ་ལུ་དང་སེ་ངེ་ཨོང་པ་དང་སོ་ངམ་མེ་དང་སེམས་ཅན་ཟང་གང་གི་ལ། གི་ནི་རང་བུ་རོག་གི་མི་ཡོ་པུས་ཀེན་རང་གི་ན་ད་སེམས་ཅན་ག་རོག་ག་ཕན་ཐོགས་ཏོག་ཏེ་ད་རོག་གི་རང་ཁེ་བུ་མ་ངམ་ལ། ལག་དང་རོང་གི་རང་ག་རྒྱབ་སྐྱོར་ཨ་ནི་སྤུན་ཆ་པུས་ཀེན་བརྩེ་གདུང་ག་ལེ་ཞུ་ལེ་ལ། སོང་པ་ག་གོ་ཅོ་མི་ཚེ་གང་ག་ཐུར་རོག་ཁེ་བུ་ཧང་ཆས་གན་རོག་ཁེ་བུ་ཧང་ཆས་པ་ཐུར་རང་གི་ཁྲིག་ཁྲིག་བི་ནི་བུ། དུས་ནམ་གྱི་ཚེ་ཁེ་བུ་རང་གི་རོག་ག་ཐུགས་ཀ་མ་བབ་པ་ལས་ཁེ་བུ་ཉེབ་དང་ཁྱི་ལྟབ་ཐུར་ཨན་འགྱོ་མ་གམ། འོ་ན་ག་སོང་གི་རང་ཁེ་བུ་ཀོ་ཚི་ལོ་ཀ་ཆོན་ག་འདྲ་སྤེན་ལྟབ་ཐུར་བུ་བརྩེ་གདུང་མ་ག་ལ་ན། ཨ་ནི་ཞུ་ལེ་ལ། འོ་ནུ་གྱོ་བ་ཏེན་གི་ཇི་གི་ཏེན་གི་ནི་བུ་ཞུན་ཅ། རང་སྡེ་རང་སྡེ་ཀམ་པེ་ཤ་ལོབ་པི་ལེ་ག་ཤོ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཙ་གེ་ཕྱི་ལུ་གི་ལ་ན་ཨ་ནི་ལ། ཐི་ནོང་ངམ་ཅིག་ན་ལུ་ཀ་སོང་གི་ཀམ་པེ་ཤ་ན་ལོབ། དགའ་བ་དང་སྐྱིད་པོ་ད་གན་གི་བུ་ན་ལུ་ཀ་སོང་གི་ལམ་ནི་རང་གི་བུ་དགའ་བ་དང་སྐྱིད་པོ་ཅོད་པེ་གོ་ནི་ལ། འུ་ནུ་སོང་གི་བུ་ཡོང་བུ་དང་ཡོང་མིན་ག་འདྲེ་ཀ་ཚུད་པེ་གི་ཝ་ལ་ཨ་ནི་ཞུ་ལེ། གི་ཏི་གི་ནི་བུ་ན་ལུ་ཀ་སོང་གི་དགའ་བ་དང་སྐྱིད་པོ་ད་གན་གི་བུ་ཙ་དང་པོ་ལེ་མ་ག་ལ་ཨ་ནི་ཞུ་ལེ་ལ། འུ་ནུ་གི་ཝ་ཏེན་གི་རང་སྡེ་རང་སྡེ་དགའ་བ་དང་སྐྱིད་པོ་རང་སྡེ་རང་སྡེ་ཅོད་པེ་རེ་ནི་ལ། འུ་ནུ་དགའ་བ་དང་སྐྱིད་པོ་གི་བུ་ཤོ་འགྱུར་བ་མོ་ག་ནི་དགའ་བ་དང་སྐྱིད་པོ་ཏོ་ཡོང་པེ་གི་ཝ་ལ་ཨ་ནི་ཞུ་ལེ། འུ་ནུ་གི་ཝ་ཏེན་གི་ཨོ་མ་ཟབ་པ་རི་རིན་པོ་ཆེ་གི་གསུང་མ་བུ་སྐྱེན། ཁྱི་ལ་ཁ་ཟས་སྦྱིན་པས་ཀྱང་། དྲུང་དུ་བཅར་ནས་གཉེན་དུ་འཛིན། མི་ལ་ཚེ་གང་ཕན་བཏགས་ཀྱང་། ནམ་ཞིག་སྐྱེས་ན་དགྲ་རུ་ལྟ། ཨ་ནི་གསུང་མ་ལ་ཨ་ནི་ཞུ་ལེ། འུ་ནུ་གི་ཝ་ག་ཏེན་གི་ཨའི་ཏེན་བ་ཐི་ནོང་ངམ་ཅིག་འུབ་ཏུར་ག་དུས་ཚེ་ག་ངེས་པར་དུ་བསམ་བློ་མིན་དང་གི་བུ་ རྒྱ་ཕྱི་ལུ་ཨ་ནི་མི་ལེ་གི་ཝ་གནམ་མེད་ས་མེད་གེ་ཕྱི་ལུ་ཏུར་གི་ཝ་ལ་ཨ་ཞུ་ལེ། འུ་ནུ་གི་ཝ་ཏེན་གི་ཟབ་པ་རི་རིན་པོ་ཆེ་གསུང་གན་གི་བུ་ཨ་ད་སེམས་ནང་ག་ཐ་ནི་རང་སྡེ་རང་སྡེ་ཨིན་ནར་བིའུ་ཊི་ཅོད་པེ། རང་སྡེ་རང་སྡེ་ག་སེམས་ཀྱི་བུ་རང་སྡེ་རང་སྡེ་བརྟགས་ཤིང་དཔྱད་ནི། སེམས་པ་དཀར་པོ་ཅོ་ནི་ཀམ་པེ་ཤ་ལོབ་ཀྱི་བུ་འུ་དུ་ལྟ་བུ་ཅོད་པེ་ག་ཤོ་གནམ་མེད་ས་མེད་གེ་ཕྱི་ལུ་གི་ཝ་ལ་ཨ་ཞུ་ལེ། འུ་ནུ་མང་གི་ཝ་ན་ལུ་ཀ་སོང་གི་ཐེང་ད་ཀམ་པེ་ཤ་ན་ལོབ་ལམ་ཅོ་ནི་དུས་ནམ་གི་ནི་བུ་འུ་དུ་ཀྱི་བུ་རང་བསྐལ་པ་དང་བསྐལ་པ་འུ་དུ་ལྟ་བུ་ཆུམ་དི་ནི་བུ་རང་ཀྱི་བུ་ཀམ་པེ་ཤ་ན་ལོབ་ཀྱི་བུ་ན་ལུ་ཀ་སོང་གི་ རང་ག་ཀྱི་བུ་བརྟན་པོ་གཙང་མ་གཙང་ཆ་ཀམ་པེ་ཤ་ན་ལོབ་དང་བྱམས་དང་སྙིང་རྗེ་སྐྱེན་གན་གི་བུ་ཙ་དང་པོ་ལེ་མ་རུ་མ་ཨ་ཞུ་ལེ། འུ་ནུ་གི་ཝ་ཏེན་གི་རང་སྡེ་རང་སྡེ་ཀམ་པེ་ཤ་ན་འུ་ནུ་བི་ནི་རང་སྡེ་རང་སྡེ་ག་མི་ཚེ་ཀྱི་བུ་དོན་དང་མཐུན་པ་ཅོད་པེ། རང་སྡེ་ག་མི་ཚེ་ཀྱི་བུ་རོག་སྡེ་ག་གེན་མི་ན་བ་ཅོད་པེ། རང་སྡེ་ག་མི་ཚེ་གནས་སྐབས་ལྷ་དང་མི་གོ་འཕང་ག་མྱོང་པེ་དང་མཐར་ཐུག་སངས་རྒྱས་ག་གོ་འཕང་མྱོང་པེ་ག་ཅོད་པེ་གི་ཝ་གནམ་མེད་ས་མེད་གེ་ཕྱི་ལུ་གི་ལ། འུ་ནུ་མ་ནི་བུ་ཚེ་ད་ལྟ་བ་ག་ཏོ་སོང་དང་སོང་ག་ཚེ་ནི་དང་ལྡན་པ། སོང་ཡི་ཀ་གམ་སོང་ག་ཚེ་ནི་དང་ལྡན་པ་ག་ཅོད་པེ་རེ་བེ་ཁྱེ་བ་ག་ཤོ་གནམ་མེད་ས་མེད་གེ་ཕྱི་ལུ་གི་ཝ་ལ། འུ་ནུ་རི་ལེ་ག་ལྡན་ནི་བུ་རང་སྡེ་རང་སྡེ་ག་སེམས་ཀྱི་བུ་རང་སྡེ་རང་སྡེ་བརྟགས་ཤིང་དཔྱད་ནི། རང་སྡེ་ག་སེམས་ཀྱི་བུ་རང་སྡེ་འགྱུར་ཅི་བི་ནི། རང་སྡེ་རང་སྡེ་བཟང་པོ་ཅོ་ནི། རང་སྡེ་རང་སྡེ་ཀམ་པེ་ཤ་ལོབ་བི་ནི། བྱམས་དང་བརྩེ་བ་བི་ལེ་ག་ཁྱེ་བ་ཤོ་གནམ་མེད་ས་མེད་གེ་ཕྱི་ལུ་ལྟ་བུ་ཐུར་ཇེ་ན་ཨ་ཞུ་ལེ། འུ་ནུ་གི་ཝ་ཏེན་གི་ཟབ་པ་རི་རིན་པོ་ཆེ་གི་ཨོམ་དེན་ཨིན་ཞུ་བ་བུ་སྐྱེན། ཁྱི་ལ་ཁ་ཟས་སྦྱིན་པས་ཀྱང་། དྲུང་དུ་བཅར་ནས་གཉེན་དུ་འཛིན། མི་ལ་ཚེ་གང་ཕན་བཏགས་ཀྱང་། ནམ་ཞིག་སྐྱེས་ན་དགྲ་རུ་ལྟ། འུ་དུ་ལྟ་བུ་རིན་དི་ལེ་ན་ཨ་ཞུ་ལེ། འུ་ནུ་ལྟ་བུ་གི་ཝ་ཏེན་གི་འུ་དུ་ག་ཟབ་པ་རི་རིན་པོ་ཆེ་གསུང་ཀྱི་བུ་སེམས་ག་ཐ་ནི་རང་སྡེ་རང་སྡེ་ག་ཀམ་པེ་ཤ་རང་སྡེ་རང་སྡེ་ལོབ་བི་ནི། རང་སྡེ་རང་སྡེ་ག་སེམས་ཀྱི་བུ་ཨིན་ནར་བིའུ་ཊི་ཅོད་པེ། རང་སྡེ་རང་སྡེ་སེམས་ཀྱི་བུ་བཟང་པོ་ཅོད་པེ་གནམ་མེད་ས་མེད་གེ་ཕྱི་ལུ་གི་ཝ་ལ་ཨ་ཞུ་ལེ། ལགས་སོ་བཀའ་དྲིན་ཆེ།